Ecche do 13 tarik, san March, 2020 ingreji, ama Buddho bojor 2564 soler. Hoyekkan guri hoda, hoda hoinei hoi, hoda suniye uni, hoda sunile odo noi, hoda suninei suni bujibar chesta gorana, bujinei buji palon gorana. Iye Changma jador moddhe Mohapurush Bonobhante utpotti oinei, Bonobhantere bekkune manon, iya manon, hintu Bhantere bichchej no goron. Te dukko oye, iye Juba Siddhi Bhantere mui sange barot, jode pode manje manon, hintu bichchej no goron. Ei dukko oye suot. Te manile suk noi, bichchej gorine gori, palon gorile te suk oi. Bohu poribarey Buddho onek manjore mana no gore. Bonobhantereyo, Bonobhanteyo mana no gore. Muiyo mana no gorong. Kintu bek gurinei ago jonmo ki sanskar, henne gurinei ami taralloi somajor ham gocche ba ek poribaror oye. Nahi ek henne henne bondhutto elo, hoyek jonore hi hole bojoman gurinei iloi parapang, lab oide siyen degong, no hole hotiyan bej degong. Te hoinei hoi, abot jabot amar mana gorana jukti songoto noi di, dorile do dollak, no dorine judi tara birodita goro, oborattan bej oi. Te se karon bohu jagar moddhe hoda hobar hoda hoi no pai, ar no hoide hoda huo pore obosta buji. Jotu hamarot 9 ingrejir moddhe, Jotu hamarot ekko hinam manuj Dolusurit gelo, moidu Dolusurit jeinei je holloi di, "Bhante, baba muri jiyegoi, te mui babare hoide songodan oitto porikka dan guri di ecchong." Te hiya hoide icche sobone dekkong amar babare. Te do muri jiyegoi. Bile hene? Somobo edar beibu dobo oro. Eda, eda beibu. Te ecche bile sobone delungi, "Baba mottun tiya makki." Iye, "Baba tun mui tiya makkong." Te ne te makki. Tiya un magi ne magi. Te tiya di. Set tiya. Tiya un bekkun no tiya. Tiyaun jekke ta bao dela, iye, eine saide tiyaun pada. Hunun nei, ikko pada, ikko hun nei, tiyagun. Siyan holo, te ta pore siyen deinei de, hijettun oitto porikkar songodanor bajar guri, siyen guri de jeye. Redot dekke beinei jeye. Te mo te hakkon ta, igyan dajune dan di no paribo, ta reni sang. Sottun reni selung. Tara elak Jotu hamar, mui elung Dolusuri. Reni seni je sange, ta be, ta pudo obo gorot jonmo dharon gocchegi. Pidoli oye, ta pudo obo. Hi degongotte? Oi noi do ar hoi no parongor, te hulungi. To pubo pidoli oye, hoide oi bhante, oitto porikkar songodan tui gori no di. Karon, ikke ta ecche, addanyo uri jabogoi. Addanyo uri jabogoi, sombhob morot oi pare, kintu ekkan sinno anibo, karon tiyabo jekke pada. Dan guri no di, holu, te no di lega dan guri, dan guri jekke no dile, hoyek din pore, ere jal olo, ere jal oine puo pudela, morot puo pela. Debil ulle sajedi, e sikku hala, tara nadinnu. Hoi, sinno anibo bili, togal noi de oja burire honne nei, sinno. Hoi sinno anye de. Hakko made ere jeni hoide, "Di angulun, becchu angul tattun." Becchu angul agon. Te ode ode bekkun paga paga, paga paga angulun, becchu angul je sinnogan anye. Anine ani, ei, gelle bojor te sen, se dana manye ani sire de de te. Ta po, motte oye nadinno ikke. Aro sekke 9 ingreji jormo. Se anye gurinei hono hono hoda hoi di pare, doille sar sare, no doille hintu bipod. Onek manuj buro buri mori jeinei je bojori guri duon, onek manjore sanye gurinei 2 bojori, 1 bojori guri duon, addanyo gurinei nigili jandoi. Mui bohu proman peyong. Karon sigun debo hule jadok, predo hule jadok, ba manuj oinei jormo oi tangottok. Tahole sekke sare. Pedot thagote judi singiri di dile thik age, bole pejat addanyo guri nigili jan noi di. Se somossya age. To mui dekkong hina na. Ta mui judi no de bastob tarar proman age ei si. Seni do manje ar bichchoj no goron. Te se karone hoye je ta hodagan hobo, ei onek jagar moddhe jora bondhonor bisoy ninini hoi dongor, bormo sujjo palana do hoi dongor, dukkan, sagori, bebsa banijjo, lega pora sikke, nana puror hali gori, sil sikke, somadhi sikke, dutango pala sikke, iyen do hoi di jangor. Ade pade oi jiyong, ikkini guri noi, je oyong manuchun noi ullo bej. Ei jemon hosto, bigyani, bogyanik ubaye hermora daru jugoilli, hermora daru dinedi saj gorana. Te saj gorilli ekjone nahi 50 jonor, ei 5000 jonor ham guri pare, ekjone hermora daru dinedi. Hintu amar hiyongo eriyebu nana puror sara lage de, hermora daru dinedi. Saraguno bolodon ikke her utte, ikke hermora daru di no pari ar. Emon jala oye, hermora daru dido gele o saragun morot ikke nibuli nibuli guri suli suli thabore. Iye moru, paikari judi mui hermora daru didung agedi. E ebarit hodung, soritro hoda hong, omuk hong, somuk hong, ebarit sekke olode onek manuch poriborton oyon. Te poriborton oyon, sei manuchun ikkine se je poriborton oye, 1 bojor, 2 bojor somay, tara aro motka docchon, gore gore sugor, gore gore hurua, maramari, haba habi, ui sara laga oye. Undi undi sarayo lage tang, uttun ikke hermora daru dibiro jala, suli dun sele pori no icche oyon ikkini. Emon jala oye. Te sara no lagade olode sekke ebare hermora daru dinedi dongso guri pare. Ikkine hissu dayogo oyon, uni goda hero di tang hocche. Ei ikkine nibuli obostai, mui ikkine nibuli sere agonge. He anye nibuli sere, mor uttor dogin puk pojimedi sele, more no maniye, more gobiye, ar hidi somajniti gobiye, somajniti birodita goriye, ar hi Ponchosilor birodita goriye, bek ikke mui nibuli sere agonge. Ei, ortat manjor soritro nibuli sere agong. Se karone olode, ei somaj bebosta hub hosto. Te hoba Uttor Pablahalir olode mor ubodes abadoto dena olode mor bondo Uttor Pablahalir manjotte. Hintu aro bej guri nok todabo hukku duoi. Ei Sujolare mana goillungi baluk bojor agedi. Sujola tor tembar jeyi, jora bondonor, tui nek gom nek no hebe ar tui. Te holu, koi ni oi, uh, gom bile holakke, gelo bo. Sugulong bazaro uguredi. Jene je, uh, hi hobo sibi? Jaro dino puj macche thinne uri dok. Jaro dino thinne uri uno moron ekka ingiri dori thanne, sini gele iri nodun noyo saittan. Hela hoide jar haile thinne uri dok. Ene je da hindu mura. Rod bajile de uri jande segu. Ye Sujola nekko bile sainyan mura. Ene bera hindu mura. Ei obosta. Te elogoi de. Suo no olo ar. Aro hi olo? Tabe buttu ekko Silebajorattun mile elo. Mile bole de osok. Osobbo milebo. Hub osobbo. Hi osobbo? Ago jonmo kusongskar tar sangadik bej age. He jeloi tar pora hebo, jeloi tare pora hebo. Tar olode, ortat kormobo olode osobbo, milebor. Bottomane je odo jat elo, gor bere sa, tara tara thik mang gurinei, teyo lami jiye, te jot bocche sot ekko hoj enguli hure elo. Moi do hoboran elo, mo te ibe osubo lokkon, ogodon godibo. Te goillekkoi jora sugulong gori dilekkoi, gori dilekkide, dole dale hor pelunge mui hi, more manche eto ono hoide potto hi noi. Dole hobor pelungi, ajikke maloi koilani, e hala sidai mabo, tara gollekka seni mile. Te tara nije bodol ikko dagonne bodol, Silebajora har bacche icche sombhoboto, har bacche bo no buani se bodolo mukko, reni sele Silebajora mile ekkere rujiyo no ejede. Sibe bana senat tai, senat tai, senat tai. Bana te salak, hono jon salak no. Hoda hoide senat tai. Bana sibe sele Silebajora mile o ruji no ejede. Uju guri hoddo gele. A sibe hitte tara ekkena ogodon goi dilo tara. Hono santi nei ar diyadamo pokko bipokko. Gondoraje ekka hone hologi. Gondorajore gollekka somaj sudo somajore aro ekkore bejot. Hitte moi dui. Gondoraje do harap hoda no hoye do. He anya anya oye. Ala je hub tinen seran hoda hoye gidi. E senotte olode. Te manje honne pholona bata pocche. Bata pocche honne, bari duk ba noi, bata no pore, tara joj pocche de, bata ecche de tara. E sette muille honte Sujolare ubot agegi. Tomare ne toma gedi utti bene neng mugur dana nei de hongor. Jemon tui gele bo, toi be mora hine tui de elego. Edra jedai jedai lak paibe hine agun joler hongor salan dedi. Te hi gurana ikki? Mora ole iyo ferode ja pore go, jeda ole iyo salan dedi gura pore. Ha, hi gurana ikkini? Eh? Motto tocche oye na, no pari, morare yo bodai din bacche oye, jedare yo bodai din bacche oye. Karon jeda mora lak pele yo de ejon do. Jeda ole yo salan dedi daru habo abi yo. Diyadamor pokko biyo, edara bhat pani nei oye, edara. Sigun do se jontrona nilo. Tahole hi hona ikkini? Emon mui ikkini onotikke thojjo, jeda lak pele yo bibot, mora lak pele yo bibot. Hi ar gottung mui? Se karon ikkine so. Hintu prai ubodej no diber, karon hitte bile ubodej no diber. Je adamor moddhe murubbi, ja hiju adamor, jar line-ot te murubbi, jemon Jurgo Bekku, tara line-ot do murubbi agon. E dega agon, tara line-ot do murubbi. Ye sikkito somajot do murubbi tan, osikkito somajot do murubbi tan manobor. E jar adamotte. Je elagat murubbiun judi no manile, tahole se elakar moddhe somosyar hoda judi somadhan dibatte sele adamot hojje bajede. No hobar ei gette gurinei otide hi elong hijeni, e holo hoine oi, tara itte sudo sudo dukkoni hono somadhan yo no elo. Jao, e senotte olode ikkine tumi so, ei Buddho dhormo sadharon manjotte olode Buddho dhormo noi, sadharon manjotte olode mod bang, haba habi, siyer gorana, sur gora guri. Te ei se obosta. Te kajei osadharon manjotte olode Buddho dhormo. Te Buddho dhormogan, te pobitro dhormo bekkune hon, hintu pobitro ottogan tara siyen no bujon. Te pobitro otto siyen no bujon. Ei no bujon hinei dukko oye, te tumi iye guri so, songsaror obosta, ei hi obo? Hoi dileyo, hintu sadharon manjottun bujibar nei, jemon tumi so, eto jor, ret din, mada tuli nigili no pare jor, goroman hintu ekkenayo no home. Tahole se obosta hi? Ei bojor Pun majo hoi dong, Mag majo hoi dong, Fagun majo, settun dhuri hona dagong. Hono hono jagat osombhob pani bonnyo oi jebogoi, sat salottun bej oi jebogoi sombhoboto. Hono hono jagat ei lokkonan dega der. Hai se karone olode debota manuj jekke niti nei, manjottun jekke ikkine porogalor proti bichchej nei, otiritto manuchchun olode onitto sattolobi oi jiyondoi. Buddho dhormot agede onitto sattolobi no oiyo, te nitto sattolobi o. Nitto sattolobi ole, tahole siyan olode oborad no obo. Otit hoite jonmo jonmantore ja hiju obohormo gora oye, se obohormo durbol oye ba. Ekka ekka judi otit jonmo judi kujol kormo gora oide oi, se kujol kormobo bottomane baja dinedi santi te pebo. Bottoman hoite bobissotedi santi pebatte te bej gunne kujol kormo orthat gom ham guri paribo. Senotte olode tumi so, kajei ikkini, te siyen hi hon dokke, nitto sattolobi, ar hintu ene lobi ho jaide hintu lob noi. Ar kintu onitto sattolobi. Onitto sattolobi, jaga harahari, gor bari harahari, ei elaga harahari, dhon sompotti harahari, sur guraguri. Ei somotte nin hoi hoi janne sunonge bo muile dogan sur olode. Porobabsali manjottun sur goillekke uttor pabol ali. Ale jai bile 1500 tenga dor joribana goillekke. Ek dage hoi hoi beradonne ase anye do suddo nitto guri pare. Je suot sur goille 70,000 tengar mal ale je 1500 tenga di pele pidi je hina bela suddo nitto guri pare. Tara hodagano jukti age. Tahole ei je goriso. Te noide manchune judi gotta, tahole iye dhormo maniye manchune judi gottak, hangel bangi dilekkun tarare. Ei senotte olode emon ekko din ecche, siun hoide hi hoi? Siun hoide onitto sattolobi. Orthat tare, ta samortho pedo, murkho manuchun ta tare mani diye, jaga dogol gotto, ar uju manuchunore ta hosto dido. Ei sanye onitto sattolobi prai elakar moddhe oi jiyondoi, ei tare hoide onitto satto. Onitto satto je lub goribo, ihokale te beizzot porajoi obo, moronor pore manob jibon te arebo. Ar jara nitto sattolobi hare hoi, jaga jobin mui no sang, sang bajibar moto, jekke gondogol obo mui sot nei ar. Sottun harap guri thebo, te ei Ponchosillore je agroho gurinei manibo, je palibar chesta guribo, te sob somoi homa moitri, moitri bhabona loi te thebo, jibor proti doya bhab, tare hoide nitto sattolobi. Nitto sattolobi orthat te bobissotedi ogur te suk, santi, nirapotta loi te thei paribo. Ei, tobe unnoti guribatte nijor suk, poror suk, sugor hode judi suk, santi, nirapotta pebatte, bobissotedi dugottun mukto obatte, judi girihiye judi bebsa golle, saj golle, se lub no dore abar. Siyan tar iyan olode tiyek dore. Jara nahi ei mod bang hebatte, holona loge jinibatte, holonare sorol guri paribatte, jara injure ham guribe, unnoti gottok, alsi guri thadok. Siyen hintu lubor moddhe gonyo obo. Jemon Onadopindik dagi, Onadopindigore onek jagar moddhe ekko sigon boyot piyonge. Ei onek manje bili Onadopindigore abirjone lubi hoyon. Hitte bile lubi hoyon? Onadopindigo pani nalo dokken, panit jemon dinno sompotti lole, e pani buri lole paniyan jemon dag no oi. Ode ode bore Onadopindigor sanye sompotti age. Eto to helu Onadopindige dinor moddhe gorot no tai, bana hedot berai oi di. Makke buyot, makke baganot, nitto berai oi di. Eto ki lubi Onadopindig. Hintu Onadopindige te hono luborotte, te bhog guribatte, te suk guribatte te hono utpadon no gore. Utpadon gocche de olode osohai, ejen thiyakkoi, osohai, onajjo, hino manuchchun sob somoy judi te judi hamot ragai elagat, ta idu ham golleo Ponchosil pala poribo, Ottosil pala poribo. Te ek kode Ponchosil pale ebak, maje seddin Ottosil pale ebak, te sigun te ham gotto. Ei sannye onne olode osohai, opobitro, onajjo manuchchunore te hamot ragedo, Onadopindigi. Tar punyoban Buddhor te olode giri srabok jekke, haje tare dele amone amone manuj longi jandoi, tejoban manuj. E sittun sigunore olode dongi batte, tahiye no dorot hebatte, het kitti idu te bere bere manuchchunore babare, mamare hoi hoi, poranye sikkore hoinei hoi, utpadon ani gore de. Te utpadon gurinei se onado pindigi tar punyo sompotti ani hena puri iyen olode bek manjore te habe do onado pindigi. E senotte je jara bujon, bujile onado pindigi je lum no dore, te utpadon gorette, suk santitte. E se senolla te tumi soebor chesta guri, je hono porobare sukkon hame paronne chesta goro. Pap punyo dong, perai bujei dongor mui. Manje pap doran, punyoan utsaho gore, punyoanore olode hottat pebatte daraj goron. Pap punyor ortho judi manje buji diye, e somosto hojje herengal, gondo huloni no odo. Pap ortho olode duk paide hamani olode pap, punyo ortho je ham golle suk oi, santi oi, sini hoide punyo oi. E senotte ikke manje pap doran goronne bek duk paide hamani. Te punyo toga no goronne olode suk oide hamani. E senotte olode pap punyo no hinodon manje, sudu sobdobo olode bujjon, ar ottogan tara no bujodon. Otto no bujodon. Te e senollai olo ikkini ei manuchchuno olode hosto oye, sot dhormo rokka gorana. Ei bhikkhugunore hoi dongotte, bhikkhu sromonore dimma ene 10ta baje song hong parapang hoda, sere sere 10ta baji jai. Somoy somoy honge. Hongotte ei manuchchun doi hela dula gurinei hodok thedong. Ekkale amar loi muapuruj jeun otiti oi jeyon doi, ei kolpor age jeun mukto oi jeyon doi, tara amar loi hoto mada beda oye, tara hoyonne sil palo, dole thago, moitri loi thago. Ami gocche noi de hamani, tarare ami hoto, hoto, hoto hosto dei. Hoto manosik hosto dei tarare, beboharik manosik hosto. Tara hoyon, amar suk santi nirapotta hoda ami ullo gocche. E se kormo boikke ami lak peye de hongor. Suk santi nirapotta pebatte manuchunore ami hor, tara gotton ullo. Ei ullo gotton, na, sino hom noi, beboharik bhabe bojan duk. Aro dele hosto, no de heli hoi dongotte Halidajo hoda, ar mui jekke Jugo Siddhi bhante jekke Santi Jibon elo, Santi Jibono hoda hoi dongotte. Halidaje bile agelo dehongor, moi do hoi ekbar hoyegi, babo dangor bo. Beibo nune jinio ja dui kara do gommo do, biyo do tole dada hor pai. Se dada indi morer, ada oi ai. Te pelode olode dangoran. Mui olungi, ela ure leiyo dangor bo ejong goi di manuj ele mui dangor bo je mani no ejong goi. Iya, majjengo. Mui ele dangor bo ejong goi di. Hiya, mui majjengo ine mui bari ageyonge. Tahole Halida je ageye de dangor bo. Mui ageyonge majjengo. Ek dagi aganne sigonnu. Te jemon Sibsorone. Gojendra Lamath Borma ekkede sat bei sat bolla pedung, noniye hulobo muiyo dung. Te bottomane te hoye de ai. Satto ta uguredi satto beye te dak, bonte dak. Te bego sigonnu odo 15 bei bonor moddhe. Ikkine tui lak peja, sat bei sat bol lak peja. Bego dun no baji ebo muiyo dung obede tui ikkine. Sat bei sat bol lak pedung, bego dun no baji ebo muiyo dung. Ikki, angul horola ojong dun no baji di hebo de. Tare noi tare, tare noi tare. Sibsorone Borma ekkede. E senotte, mui olunge majjengo ine hosto peyo. Halidaje ole dangor bo. Te jere bujei dilunge bhikkhugunore, dangoro duk noi, majjengo duk noi, sigono duk noi. Dangoro suk noi, majjengo suk noi, sigono suk noi. Je buje tar dukko nejede. Je buji, te dukko nejede. No bujile je sare. E no bujile, ar sen eto jamalagan no eje. E senotte olode je buji, te olode dukkon dege. Karon se iye te iyo no pare, gotto gele somadha di no pare. Pore goi jagulugot. E senotte dekke manjor bojoman hosto. Te no deleyo do hosto oi. Se ago jormo punyor bole judi obar dege, hintu bottomane jamala bej. E se karon te tumi soebo dangor sigon ar soman soman haror suk noi. Bujile dukko. Ar no bujile bipod. Bujile dukko, no bujile bipod. Te ikke tumi borabor monot rageba, e Halida ikko te bibinno manuj diro sen, te bol olode, hi? Hingiri holungi agedi? Bol, bipoder bondhu. Bipoder bondhu, Buddhi hi holungi? Buli gelung oi di. Mui hong, mui buli jeyong oi di. Nitto hong hodagan. Bol olode ei, bolan ekkan hi ham hoyong? Buddhi olode bipoder bondhu. Te bol, bol ole moitto sompot, bol olode biret ekkan sompotti, hoi no jano te hodagan, je desona do gocche age. Bol olode ekkan mohadon, mohadon bol ekkan, birat don. Buddhi olode bipoder bondhu. Haron bol thele, jemon sugurbottun bol agede. Jarbo suguro, dinghani te ma babottun doye he no pelo, itto hudumottun doye he no pelo, member chairman-ottun ek sol, ek mut sol no pai, bana nakkuloi. Uile uile nejatte, sil sadra hoite, bol mohadon te. Jinghani tar typhoid-o nei, malaria-yo nei, doguni hajeyo no dore tare. Jaundice-o nei tar, hepatitis B-yo nei, bol peye, e don, bol olode ekkan mohadon. Te birat sompot. Hintu ettottun birat bol age mohadoni, etto. Hintu buddhi nei biyodot pore. Sigon sigon manuchoi tem dam jadi marette. E buddhi olode bipoder bondhu. Bol olode mohadon, e manobor, buddhi olode bipoder bondhu. Bolo thebo, ar buddhiyo thebo. Tahole abot bipodottun. Te mui giri ale, gorib manjor pua, oi ni oi, mui hene dole suge sandi ek angulo tubi no hi gori royong. Hene royong mui. Mor olode modoge mor bolo elo, ar hidi? Buddhiyo, modoge mui. Manjore ubar guri paile parong no paile, mui baje para buddhi age mottun. Ei senotte olode bole ar buddhiye bottomane ejo, ejo ek angulo tubi no hi hori agong. Hodar hoda, bobissote hi obo do siyen ar hoi no parongor. Ei senollai mone rageyo, bol, bol olode, dehor bol olode mohadon, buddhi olode bipoder bondhu. Buddhi no thele hintu biyodot poribi. Onek manuj bol age biyodot poron, bol age biyodot poron, te hintu buddhi nei. Onek manuj bol nei, hintu buddhi loi tara bajon, buddhi loi tara jothechcho bajon. Ei se karone olode bol mohadon, buddhi bipoder bondhu. Tahole siyanor moddhe se bolan judi, buddhi judi thai, gyan, buddhi, kusol judi thele, tahole deho bolan dole dale hamot lagei paribi. Deho bol judi no thele, punyo shokti judi tor baja baja thai di oi, kotor porishrome tottun dukko mukti nirban upolobdhi gora poribo. Ba grihi ole kotor porishrome tottun gada haduk, goru gada haduk gorine guri tottun pedo bhatto hama poribo. Toile bol no, bol no thele tui pedo bhatto hene hamebe? E grihi ole te. Ar judi tottun punyo durbol, sonnasi oi ni oi, jorot bijiber, gorboi de tottun dukko mukti nirban, dhyan lab guriber hetu nei, gorboi di. Dukko mukti dhyan lab guri no parile, dhyan guri no parile tui hene pebe nirban? Te dhyan guri gorana tottun agede hetu, hub age dana age, hintu soje no hebo te. Te jare jare bone bone theinei te hoto rode jore bijine biji pebo. Tahole tor shokti no thele tui hingiri jorot bijibi? Te shoktiyo judi jorot biji porocche oi, tahole judi dojjo dhori paroi, bek abot bipottani hadi udi paroi, tahole te sekke bolan tor hamot lagilo, orthat sariya je chitto gyano hamot lagilo. Ei senollai tumi boliyo, ontore boliyo, karon dehor bol do ja oye iddur, ar ittun pore dehor bol obar noi, je ja age iyeno jothechcho, ikkine tumi olode gyanor bol, ar proggar bol, ontoror moddhe tumi pude tuli parone tumi chesta goro. Tahole jattun nahi gyanor bol thebo, gyane te duj harai, ar jar nahi progga bol, proggar bol thebo, tahole te duj no harebo ar. Karon gyane duj haran. Nana purare, ei mobile banadon, agajedi uri jadon, somudrodi bur matton, ini olode bekkani hidi? Gyanor bol, sini, sini gyan, hintu progga nei tarattun. Progga thele, tahole sei gyananore bekkanore te dole dale hamot lagei pare. Jemon ei, ei pekkun, ei pekku jemon iyot baja bannye gi, sob udiyegi iyanot. Te sannye gurinei banyon. Emon jontronat poron tarattun, e pukkun mari aniber bolo age, haddo aniber loi, te buddhiyo age aniber, hintu ar nei, dori no paron. Ar nei, mot guri anibar ni ek mot, ecche reni siyonge, tinno ekko guri anileo ekjone habe dile odora agoron aro, hare habe dibo bekkun pua, lengo put, kano put. Emon gore, selunge ecche hengeri habe dagi, juro bekkore. Se agon, sombhoboto tinno puk anyegoi. Aninei ani huttro thoyegoi hijeni tole toledi. Thoinei do ikko elo, habe degi, habe dine aro dijone gore, akko ugolina akko habe di. Akko ugoli ugoli habe dile oide tinno, ekko ijebe. Karon tinobo puo do tar. Ikko guri anilegoi, karon jaga nei. Doribereo jaga nei, moja guriber bana tuttole ani pai ikko guri tut. Ei senotte olode tut nei hinete, hub kosto gurinete sogun palar. Ei yeno manuj juro pekko doja, ei manujo manjottun gyan age, iya, manobor punyo age, punyo tene gyanor obhabe tara suk santiyan tara dori no patton, orthat gyane. E attoi dori parede poja piriye, gyano attoi dori parede olode suk santi nirapotta. Bhante ekkale desona gore, Bono Bhante, sromon elo. Bandorbo hoide ajottun sunyonge. Hi agaj ti hor bandor? Bandorottun hoide sera nattenge gajot hoide dori te paro. Dori te paro. Hibile bage bichele bile poron nide de hor. Bage. Oini hoi, mo te mui do hoi no pailung hongor bhante. Bandor je bile ingiri thebo, bakko bile tolottun tekke ingiri bicchebo, anye begede oile jori poron nidi ho. Asi he anni ho. As dore dale ade nenge duri di no pari nei ho. Bandor jere se bagge siribot agi di no pari nei. Bagge ono gajot udi no pare, thei ayo soli jado uguri. Ar bicche laite poran agi. Pi morono dujan hoito ugan nidi hoi bhante. E, haje, seranatte. Ase bakkoi lakkoi goni, sitturot. Age goi soli jado uguri. Ar bicche laite poran agi ta. E, muiyo sange hor. Murkho manik hoide puro bijje olegi. Hoide mile bicchele hoide habor pelande. Ma be dagile habor pelande. Satro satri dele ho. Ar serana tengo duri di no parini ho, bandocche dukke sari ajje soitto loi ho. Doromoro uri sari ajje soitto loi, ji dukke bicche dakkan na hoide. Ar te sottun bichong na, tattun udibar se dam nei. Thei no pare, e bandor unno hoide habor pelande, sona ekkore ek ui ho. Biyakkol ho. E hoide biyakkol hor. Jam bandocche tun do giyen nei. Ate bakkere reni sele juri pare, te reni ye sai. Ar reni no sele dor. Ar ini sokka di te no pare gaccho aja uri. Sele jekke hat theng giri giri. Iya dehongor bhante. Iya dehongor bhante, siyon mulo ekka bor hoda hong. Iya dehongor bhante, haron bandoccher pet puret do hono dan jol joma nei ta. Gajo pada toge toge he, ebo je gaccho dutte hono hajjo nei ta. Bakke hundi gelo iri reni saide parapang, haron bakke gele te jedo. Debo yo bakkere begatte dege, attiyani san muri juri pore debo dehongor bhante. Oi pare hor se anyo, oi pare. Haron tui hotte do bhante sokka di gaccho aja guri thele hi oi. Haron hokkon debo te. Bakke gelo ne nolo sano pore na. Eni pet puriye. Hono hola bagana sacche joma nei. E hajde bai, eni reniyo te bakke begatte bukkulung guri juri pore gi. Oi, siye. Te musen bastob. 93 ingreji. Hamaillebo adamot jekke elu, Burbanya sere, Aunde sora sere. Ugu oring tedak suot. Ekkan hati jara elo, pulsumuri gaj bagan, 72-bo oring gonjong suot. Ei senor moddhe bandorun hijikka jak gotton, oringun bekkun moat sore loyonne, ejer baggi. Rannye bui, rannye do prai hajin hadi maj nibuli oi. Siyen olode son majje di, jote pote oi rannye iyegan. E jotte, ikko agede bandor, taringe bandor, rannye sabot, mora, birat pulsumuri gajor, jetra gajor. Odora je jindi bai jaro bidire jeyon jaburo tole sommonno haron juri poron nide bak kore dele. Bhante hodagan monot age. Te lamibar sujug no pai bandorbo. Lamibar jekke sujug no pai, ei sottun mora hijek kare. Mora hijek katte atte, jara urottun hoyon parapang bandoro bhasadi, "Jol no otte, jol no otte, toi nejette." Jol no otte juru guri tede, ta suboi. Se bandorore sange anjori docchi, anjori bocchi, gacchot anjori ujonye muri, ar bakko tele duri pore gidi. E anjori age. Mui se age. Hokkon thebo. Belan dubelloi poji mukke gurine, hokkon thebo belan sese. Ar sokko mile na hatte do mui ar no degong. E se takke takke, balokkor ene ene belan baluddur. Hompokke 1 ghontattun bej oye bandorbo. Hakkon bade, anjori renji, "Ek!" guri utte ubottun duri pocche. Sombhoboto bagge je boinne se agede. U bandorbo reniyo seyi, begatte. E, tandele nang polo gide, ubottun duri pocche. Poccheyo, ikko hanya sobdo gocche madit. Ar bago mot kengiri jebe, abot jabot no dorai bilini. Te abot odo, hakkor olo. 10 minidor edik odik obo, ebela obola obo. Te jeinei sangoi. Ekko ojol sil ekko elo, atto 10 jon boji paribo manuj, se silot udilungoi buddhi gurinei. Aro baggi ele indi toledi lami parim mui. Je nijo porana no, je borgot porana dorkar, indi lami parim. Te kaje ami bago idu jange anye borabor toyeru, bago hure tak honne bo manje, ento no sino. Bago hure ta gotta taglak donne sigun. Bagge inni jar, nirboya. Golle bora, ulle bora noi. Are hoide bago hure ta. E taglagor robo sunili. Aro majje hoide. Te bago hure ta. Sette mui bago inni gele yo anjori jange. Bora bora attani jugo demu gori. Bora ulle bora noi. E sen hoide aro majje hoide. E jugule gelu. Jenne je sangode no degong. Bagge. Ehem, ehem gola har maro. Sange nei. Te juj guri lamine pulsungri acche tole gelo. Oi, bana banor hecche ni age, rokto age ekka ukku. Ja moddhe baggone jiyegoi. Sot marani peyo. E, ar bande olo bara thebo da, hokkon thebo de, 1 ghontattun bai ujonye muguri roi. Te age nene sa no poribo ne. Sei yo attengani son mocche jori bocche. E, son otte olode, te bandere siyen holung. E, muiyo judi hotte sanye gurinei bandejje dokke judi iri didung hor, hole moro obosta harap odo, mui iri no dong. More hoide tui hono iri dibe ni? Bhante hongor, mui do ene buddhi gossonge. Serana tengo judi dori thei no parong, ekkana ojol dulileo mui ekka homorot banonge hongor gaccho. Attengani loi dori geleyo, iri degeleyo, duli duli, duli duli dang para. Ei siri holung mui. Oini? Bhante, joga do sebar age hongor, tottun jekke mui doye peyong. To doyegan judi e bol agede solabot, sok kan nak hor agede solabot judi to hodagani judi mui no palele Bhante, atteng obo jole mui do palei no parim. Chesta gurim hongor Bhante. Mui ekkena ojolo dudi pailli, borabor bukkot homorbo mui gajot bani dong. Atteng anile iri degele mui duli duli thei parong para. Sen holo, Bhante hoide dega jok sale ho. Te rolung do. E jabot e durbojjo no rolung do. Te, tahole, e sen hotte olode bhikkhu sromon ona hub khuji raji loi on, onde olode ui Bhanter upomagan hotat gurinei honjo hammoguno suk buk girihiye ni dei nei de atteng lorocche oi hujut guri hokke eri don tar guri no paronne. Alge poronne de budum gurinei anole hub jukti do Bhante hoide hodagan. Ange je seran atteng dole dori tei no pare. Ta mui hongotte iyeno jukti age. Aro hokkon debode, mubire reniyo sebo attengani son more ha goriber hi age. E jori poronne. E sen, senot se olode tumi emon gurinei tumi dojjo dhoro, ei Ponchosilor bisoy ninei ni, Ponchosil hore jittur pare pale parone chesta goro, sompottiri rokka goro. Odinye ikko mili, hedung mone hotte mottun tide uju, emon tide uju he hana porane mage. Tide uju hele, ortat beboharik bhabe bojan uji ecche. Munussoro bojai porani mage hoide, ene sannye porani no, hele bolo parapang. Te sara dung, tide ujung, 3 din habeyon. Habeinei habe, jodesto bol oye. Mo aro puriyede mo te togona tide uju. Tangumottu daba heye jiboi, daba heye mokkore hoi padelo tide uju ani do. Tarile daba heye jibo, jibe ramatte porello. Elode. Durgoyo sannye guri no saje. Indi han phul, indi nak phul, elode. Oma, tui seni sikke piyocche hi hode ni? Pode gade sonar ubo no pinibatte, bodedi no pinibatte, adi jade no pini, hi hon no jibatte, sikke piyocche. Oi, ei thoti de jon seni bekkani ferot dong aro. Bekkani ferot dong. Ei, ta 3 din heno banga tide, a mui tide uju heno pine mulung. Tar ekkan sikke onga. Karon hotte durbikko obo. Je hono jagat durbikko obo. Sekke indi manuj dutto, jemon Merungottun ajjo puron dan baksun sur guro elak dino dibo dora. Age dora bujjon nei igun. Hole tei sanye ekko paji manye ekko sona pinye mile dele ekko di no pare ne. Pode gade. Ekko mur dine de hari loi no pare ne te. E se bipodjonok otte hole. He? Sini yo ni pare do te. E se bipottani to rokka piyai te ubo dej duo. Te elode tide uju ni bare di durgoyo singiri no saje. Te se pore di je pelunge hitte ecche. Ta mojingebo na hare bile bo bare de jeyon, ese mela dare kinni loi ecche de. Ta a hi hore jete tar monot nei, bo hoja jate pinye de je monot age. Bekkani ferot dong, tide uju goni. Ka julli, julli. E tide uju paj bona ani de de, bej bile no pai. Lai baj ani de muro se uno ferot dong. Oye no laibo, no laibo hongo. Siyan olode hi? Ortat ekkan sikke. Karon tare sil pala hole sil palei no pare. Tiyak gor hole tiyak gori no pare. Nirban ja hole nirban jei no pare. Tahole tare se line-ot mottun sikke an dibo icche. Ei, ta ikke sesta guri so ebol. De, 2tayo baji gelogoi. Je hono poro pare Buddho dhormogan prai prithibibugun moddhe pureye. Buddho dhormogan prithibibugun moddhe Buddho dhormogan aro age. Haidu age, je porokal bichej gore, kormo pholore je bichej gore, Guru Thaguror hoda jibone morone te palon guribar chesta gorer jukti moto. Tahole sibe olode obossoi tatte Buddho dhormogan age. Buddho dhormo judi thele, iyohale te suk obo, bobissotediyo te suk obo, santi obo ba mukto obo. Iyohaleyo te duk pa, moronor poreyo tar sondehojonok, sombhoboto santi no hebo, te dukkan pebo. Tahole tatte Buddho dhormogan pureye. Helle obo iye guri nei indi sade, delunge ikku. Ei, oli dagi didi tumiyo deba do. Ei, oli dagi dhormo dicchore dulodonne. Ei, sigon guro do oli oli baba re baba. Ei, baba hoide lagai dunno sara. Pani dibo hon. Olibo dagi dette. Tao ijek guri so ebol. Ekjone hono ekkan no gotton. Sire sine thelle hu gurinei hi ar guribi. Ei, manuj olode dhormo hi jinis? Ikkini dhormo jinissen tidi midi, ar sini hono upolobdhi guri no patton manche. Ikkini olode sudu din hadana. Sudu din hadebatte olode agon, haron muriyo no patton, bana bana din hadana. Ei se, sette din hadebatte olode Buddho dhormo noi, tumi olode somoy pore hadebade, dhormo boi pori pori, eccheyo, iye, tinjon na hukko mile agon, idu Uttor Holalittun ekjon, Gulukki Das jibu, Bottolattun dijon. Ekko sei sombhoboto Dottoribo jibu, akko ei Dukke Manjo ji agonni. Di mane oi dongotte nari soritro hoda, igilli, hengeri tebo, giriti orobo, satro satri hengeri teba. Indi boyuno pore pore sunong tarare. Tarare dege dong boyun, iyen poriso, iyen poriso, hotton. Ecche benne mui he hai ajir olung. Iyeni ekkena haje batte. Te Soromonye ronge mile sagun ekka dak koi jang. Gelo Soromonye, dakke, dakke bejeri. He, nei dega nei. Hakkon bade ekko tan beye nigili elo. Sok puji puji ecche de. Te mui otte je hogra goni le dokke gum jor tu. Hare hille hiyani hogra oye de, jeni poitta mile pelana usit to, gum uttoni. Hogra gulo ittur belu de jong tui te gum jor. Ajilo hakkon. Suo sota bacchi, te ao dibe hudu, ejo gumot obo ai sali. E gelung doran hulo agede hoide age. E hijecche pani jok hojine dongoide pani dali. Te hijecche bajiyonne pani dali dongoidi. Jado ai legi sikke padon, di mane jadi udon, oi otta jillo ejonne. A loi jon gom oye na. Thugi dagi ham goron, gam goron. E suo sota bacchi, pani dali dongoide sombhoboto 16, e sota 16 minute bacche parapang, dou dongoidi. Mung aro lagibo na, hoide no lagibo ar hodo. Goda buri ecchongoidi. Karon Buddho mote sannyeonne pani dali dena niyom. Durottun ijit agolge dali dongoidi. Tal samele no patton. Ama Bonobhante onek sijjo mondolire sannyeonne dali di peyedo, ai no pedo. Dali di peyedo. Se karone olode, joto sikke dibo, toto obohela ole te huttun olo. Te hote sannye jodi gumonore sari no palle, alsiyanore eri no palle, hitte hi hode jo, hi hon no iccho. Hi hode jano hono dorkar nei. Gorottun tumi sil pala goi jo huyonge. E, icche huyonge, mui pani boi no parim, itturottun pani bona bol nei, sot ek belti pani tobagoi doranot. Ele dogottun bej kom ole mui je dali di parong, ibara boi no pang, ittun nibi yongi de icche pani. Aram balu tuddo. Prai ser so put obo ittun pani nibi yongi. Te ni no pang bara singo bodoran, ese goro doranot tobatte yonge icche pani. Ek belti. Dali dede judo batti. Se, te tumi so ebol, te ikkine bibinno jonor bibinno mot, te umulli iyot je net gadile do bekkani pai. Ekka ekka igille ekka ekka gadi sange, bosa ganno ekkena selo. Bosa ganno bine edar ekka sunong, odar ekka sunong. Je sune tuiyo do piyoj parapang. Je pai te magon je pai. Sibe asole olode dhormo mote oi noi. Umulli se songsaro iyan ekka sade sade pujut guri sibe ecche. Huno huno ba tinbar sunyo. Sunine suni, ei sibe te rageyong, ganno se sunelung. Dhormo mote ganno bojanan ok ba nok. Te bobo sajiyonne seno dhormo mote hiju milli goribo lage, pidi allong iyo milli, phul, phul baringo. Sibeyo jodatte oye, te bobo jen lame jat, lame jadon seno thik oye. Ui silpir obab, dibe rono ono, ikko guri roloi, gitto oyede. Karon ago jonmo kormo bol honde no pare. Okto ele nijo gora nije pele ja pore. Bobo jade. E sainyore ganno khub dole jore iyot. E je ganno seinne se, te hongotte, ei je uno sunongor mileunore sa. Gome dale bo gele utsob ki? Jogodor moddhe utsob olode hi? Durlob olode hi hi jogodor moddhe? Ekkan durlob olode ma babor loli oinei puo pebak. Siyen puoboi hobor no pai se durlobban. Puobo jekke jora bondon, prithibi bugur moddhe olode, jora bondonan olode kolbo kolbantor thebo, jora bondonan durlobban. Jara to sari ejo sitto giyen nei, jibe sonyo kolbo thebo, Buddho utpotti no obo, thegor hodagan no sunibe, tara bekkune jora bondon guribe, ek dage no guribe. Jora bondon iyen olode, prithibi bugur moddhe olode, loukik bhabe bego durlobban olode siyan. Te jora bondon, nek mok hoi thago tumi, tumi nek mok loiyo tumi hobor pang, mileune nek loiyon tara hobor pang. Sei jora bondono hujiye nono bej no thai, nitto sidiye. Jora bondonor porendi 1 hapta porendi sidiye toregi. Hingiri habe, hengeri he, melat idukko horoj bajile sekke eje. Se durlobban barit hono jono 3 din thai, utsobban hono jono 5 din thai, mui je guri janne. Te mui jekke nek loiyo, mile oinei, se din oye, ek sonomot oye didi, ek somoyot udik no pang, gujuri gujuri hande hande. Ije guri jange. Ei senotte olode bego durlob olode loukik somajot jora bondonan niyom mabik. Mile bole morotto mone hok no hok, ma bappe mone hoi niyo dole dale anodon. Te Buddho somoy motte sitte jora bondon, Buddho sikke di, Onado Pindik dagiri, Bisaga dagiri, sikke di, te gome dale judi kini bo ikko anili. Ije gocchonge mui, orinni, bekkani munga. Bobo gorot, bo bappo gorot. Sare bara gurinei judi ikko bo lame dili, apatoto lagede 1.5 koti tiya. 1.5 koti tiya lage, bobo sajade, gettun sajade. Hiju habele, hajar, 2000 manjore habele, 1.5 koti tenga lage. Ar bobo nibo de ibi, jamei bappu. Dhormo mote judi bo anili, jora bondhon goille, 3 koti tenga lagede, bana bobo sajade, ei gettun sajade, haba nabade, etane otane 4 koti tenga lage. Siyan olode lokik durlob koi. Siyanor bade olode ama line nodi, bhikkhu una, sramon una, bhikkhu una, bhikkhu ole je huji, sei hujiyan olode hub samanyo. Hujiyan, bhikkhu hoide je hujiyan, jekke dhyan lab guribo, siyan olode Mahaprithibitun bej huji, je dhyan lab guribo te hobor pai. Te sittun bej aro, Mahaprithibitun bej sreshto hujiyan eje, jekke sottun margo lab guribo, margo lab golle olode 31 lokbhumi moitte ja huji age, ja sompotti age, sei uguredi olode sukko nebo, sittun bej huji. Ama durlobban, thego lainedi olode dhyan lab, ar margo lab, trisina hoi, iyan olode amar durlob. Te girihir olode jora bondonan olode durlob, se durlobban noi, girihi durlob jora bondonan noi, siyan olode lottery. Tor sugo oi pare, tor dugo oi pare. Neng mok oi ni oi. Mileyo dukko mukti nirbano hetu gotton, morodeyo gotton. A no janile neng mokkan noi, dukko punno norogot do ja pore. A bodhisotto hoite ok, sravok songho. Jonommo siro kumar guri tara parami punno no goron do. Mok loine ma paleini, bap paleini, sor sori paleini, ei mogore pale, puoji paleine pale. Sainyo do tara punno paramire egottor goron nei do. E sonollai olode tumi borabor, je je line-ot age, ei bebsa goro, saguri goro, jala lago, pola lago, hatton goro. Mul uddesho olode patto hebatte. Jedokkani ham gotto ja patto hebatte. Ye tumi dan do goro, ar bhikkhu sramon guri do, bhikkhu sramonore pinu dan do. Jotto puruar ham goro. Uddeshoan tomar lagibo de, lokko uddesho lagibo de, amar suk odo, amar santi odo. Ja ham gorotte olode patto hebatte, jedokkani kujol kormo guri olode suk obatte. Orthat bobo songsarottun mukti odong. Iyen tomar olode kamonagan tebo de, te ikkine ecche je bujiye debota, bujiye manobor, jara ecche nedot dile debang, nedikke durbolle. Jara manon tara huji obagi, 12 jon bhikkhu nedot di dibo, te sini olode, ecche mani ecche olode, hiju na hiju porokal bichej guri ette, ecche din olode iyo jotheshto durlob. Karon mal loi ei muhabile guribatte, Buddho sajo rokka guribatte, igun olode juddho guriye sonyo. Orthat moitri juddho, Buddho sonnasi. Te rajyo rokkatte olode bonugo juddho, siyen do bekkune hoibar. Amar do se bonugo juddho noi, amar olode moitri juddho, mallo juddho gorana. Hondokke mar, se nijo ontorot lubdaj muo oggeno mar bole juddho guribatte, baredi malloi noi. Tahole sainyo juddho jekke lamiye, sonyo jekke pebo, orthat ajjo snai maror pode homa moitri, sonnasi. Tahole sen ekkan durlob, jotheshto durlob. Te ei durlobban tarare edo hillettun dori, umullettun dori per perangor, hongor ecche hakkon holu, bhikkhu guri dongor dori ecche do hoyonge dokke guri ejon no hong, te ecche hoyong aro. Te se karone olode tara durlobbanu, haron soto boro ashirbad bekkunottun lage. Te tumiyo je probijje oyon, jeun oyon purona, agon, atto o, 10 o, odonni, 11 o, odonni hodar hoda. Tarareyo tumi bor magi diyo, boro dibi. Ba nuo odonne unoreyo boro dibi, boro magi dibi. Te bekkunor bor je lage, ashirbad je lage. Tara Brahmacharya paladon, toma darane tarar ekkena tumi lega pora sigileyo, lak tenga gonileyo, toma darane tara darane tomar ekka punyo bije biji, tara darane tarar ekkena punyo ekkena taja taja. Taja taja ine tara thego lainot jebattun, tumi lak lak tenga gonileyo, tumi giri Panchasilo dhormo, tomar olode punyo ekkena tomar bije biji. Tajan sugno noi. Se karone tumi grihi loi nana huruar jamala loi ago. Ei tomar ashirbad-o no lagibo de noi. Jemon Visakha, boi poille do pa jai, Sujata, ashirbad Buddho idu no lage, boi poille do pai. Te senotte olode tumi hoiyo onek manjore tomar itto hudum judi no pele, boiyon no pang. Guru bhante ekbar hotte sunyonge, ama guru bhante, sramon ello. E manuchchune hoide laj nei, boi no poron hoide bichchej no goron hor. Boi pottak hoide bichchej gottak, birikko debota pujo golle hoide puo pai hor. Bhante hotte, iye bana puo no pudele moi duejon hor hoito. I hoito noi hor. Buddho hoye jormo nirod guribatte ashirbad no dileyo pesal hor, dileyo jormo hoide moha dukko. Hi ijjotot pora puri hor. Te e hode hode, bhante birikko debote hengeri pujo gore. Onek manje do pujo goron, dali baja di na. Payossoi hoide. Mittan dole hoide pujo gore, Sujota iye hoda hole, sekke do hono mui boi no porong. Te sen hoinei Sujota bekkune do hono hoi no paro. Sujota te jora bandhon oi niyo. Te puo no pedo. Puo jekke no pai, sekke do birikko debota pujo gotta Buddho utpotti noi. Birikko debota jekke pujo goron, birat ikko gaj. Dekte dor gore para, se gajchon manoj gocche Sujota. Ikke do hobor pang boi poccho, sekke do hono hoi no pang, tumi do hoi paro, to bekkune do hoi no paribe. Tahole Sujota manoj gocche de, "O birikko dek, mui judi morot puo pang, tore mui pujo gorim ni." Sinye joga redot Sujota morot puo pei gelo goi. Jogon togon pei punyoban mile do, doro moro roye. Redor moddhe udi dol payoj gadilo. Payoj gadi gun doi sonar thal lolo, jugol elo ek thal sonar thal lolo, jik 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 gore, ek lombor sona. E ben te, ate do huji bor ma. Hene, hengriya jabo. Te, ta sagorani ore hoide, "Ja, hoide daji ma. Ekkena gacche goran ekka haji ayo ja." Birikko debota ore huji duk male. Eni Bhogobane Indro raja moddom bhabe bajjo jondro bajedi bojei purnima hille obo. Ecche Triyodursi hodar hoda. He potti bhat hebatte, gulo hodok, henne homodoro guri batte bhat toga jatte, saide belan oi tole age, ejo bhat nora nibe. Abadodo gaccho tole jirette. Taro dana. E jire boi age bodro gurinei. Lungi logoi Sujota, Sujota sagorani bo. Saide andar guri boi age. Haje batte. Ta maja banibo so bhattun dibekko. Elogoi tin ikkine mile undo pagol obak, butto dekkongoi hoba. O jaga sorol obak. Butto boi age. Te elo daba daba. Mare, ma debeda boi hobor piyede. Boi age gi andar guri boi age, or he bacchi age. Oi ni ma, oi di. Hijek kere Sujota jugulet sonar thal loi gelo, jeni saide gecche oi. Boi agede gombhir guri. E Sujota adu bari, "O deb, adu barinei noneye," guri holloi di hobalot baje, sonar thal se payoj gatte ban. "O deb, anye," guri hobalot baje holloi di. "Iyot tore manoj gurinei mui. Ei morot puo pei mui ecche peyong, mono aja pureye, mui tore pujo gora ecchong, iyen ekkena ha." Bodhisotto ijjodot pollo, dolle bibot, no dolle bibot. Mui hono debeda noi, gecche debeda hoi. Te hi purana? Ei Sujota, iye te Buddho babi holode, "Ei bon, hote, mui hoide debeda noi. Ubo sige mui debeda noi. A tui hi?" "Sunyong, Sudono raja sunyong." "E Sudono raja puobo mui. A hitte iyot agotte, a mui Buddho baite ide somnasi oyonge. Mui debeda noi do." Te ok sale je ha. Je ha oye, tor jemon iyon manaj gurinei guri tui, puo pei oi tor mono aja pureye. Muiyo toi iyen hele, tor jinissen hele, muiyo Buddho oi parim ho. E, oi hoye Buddho, e te loi. E jenne gelo, henne, e Niranjana sorat, bukkulung guri thallo pile na, jak Buddho tumi jure jiye oi te ujonye. Buddho jittur dekki, Bodhisattva sittur jiye ujonye, te andolo iye go, sorgot utte go je sallo, thallo. He, sibe idu nei to, sibe tusido sorgot utte go thallo. E Buddho iye sinya tar mono aja purelo, Sujota iye pelo. E se upolokke. E bana monore hoyto hobana tha, hinu dali baja loi noi. E siyan iyan olode boyon no bang, iyan bhante hoi dede. Sujota kahini iyan do age. Oi, ajin je kahini age, birikko debota pujo oile hoide, bhante hoide, haide ikkeyo pebak ko. Dole dale sanyori pujo golle ikkeyo pebak ko. E bhante hoi dede. Sekke mui sromon elo. E senotte olode tumi nibe gurinei ei muribo bekkun. Te ei mori no jade songsaran hono ekkena, ei tumi Ponchosil loi, Osto Sil loi, Moitri Bhabona loi hono ekkena saje parinei chesta goro. Te mui do gorongor, emon hami no hoi, no gorede ham bojje no guri pangor muiyo. Ei somosto unnoyon omuk somuk no gorede ham bojje no guri pangor. Hiya, hono songsaran ekkena, ei osohai, nirogami manuj, hono ekkena kormo songstha oinei oi, tara hono ekkena sotgoti hono lab guri paronne, niroyottun hono ekkena rokka panne. Ai ikkine judi tenga pele, utpadon judi ole, onek manuj mui ode pode tumi piri ani pari. Hitte bile piri ani je mot hadon, maj mari mari hadon, mot bejodon, sugor bejodon, se unore dagi ani ani. Dagi ani tar ekkan kormo songstha judi dile tai sini no guribo. Hene guribo, no guribo doatte. Ei je sikkani judi pele, ei senotte kormo songstha ikke dorkar oye, te osohai manucchunotte, motte noi. Ei motte noi. Tai ikkine jao, bohut hoda do holo, tai ikkine tumi gyan loi thago, sotto loi thago, ei mori jebar age, dhormo oroinne Ponchosil palo, giritti oro binoy niti ani tumi rokka guri paronne chesta goro. Judi chesta goro, chesta goille, hiju na hiju je obossoi pale paribi, bekkani soyong sompunno pale no parleyo. Hiju pale parleyo, jodaitto. Tumi bhat hode olode 3 powa solo bhat. 3 powa solo bhat hamei no paro, 1.5 powa soloat pele je jodaitto. Je jodaitto je tigi theba, uboj royong hoi no paribe, je bhat keye hoi paribe. Hetto boro nol, iye je tomar grihi kortobbo age, daitto age. Se poripunno guri pale no paribe mui degongor. Ekkan olode oprotirup dej, arekkan olode gini dhormogurur obab, arekkan olode dharmik murubbir obab, arekkan olode nije tomar sompotti nei, bebsa banijjo nei, balokkani loi, poripunno guri pale no paribe, kintu ada ped oi paile jodaitto. Tahole tai tomar durlob manob jibon lab gorana britha no obo, tomar sarthok obo. Te jao, e otit, bortoman hoite ja hiju tomar iye olo, bekkani tomar dhongso oinei, ihokale tomar Buddho gyan, Buddho dhormo pale pare ora upojukto gyan oinei, ihokale o suke santiye thana. Ei punyo anile bobissote di olode, se rupai dugot no jeinei, tumi ekkale na ekkale, jadi madi tumi dugottun mukto oinei jahate santi rajyot jei paro, oi ebol hodagan.